Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Хуьрерин дердияр тӀвар алаз кьиле тухузвай передача башламишзава чна. Азиз дустар, виридаз хъсан малум я, эхиримжи йисара райондин администрацияди, адан хиле подразделенийри, хуьрера, кӀвалера, куьчейра, сергьятра, территорияра михьивал хуьн, михьивал авун патал хейлин кӀвалахар кьиле тухузва. Тухун авунва, ам давамни жезва, гьайиф хьи, и зегьметдин нетижа бязи вахтара аквазвач, яни тавурди хьиз жезва. Къе чна и месэла Кьасумхуьруьн советди санлай гьикӀ гьялзаватӀа жаваб гун патал, сельсовет Касумкентский муниципальный поселенидин кьилин заместитель Мамедьяров Фазил Алимирзоевичаз теклифна. Квез салам алейк. Ва алейкум салам. Ма квез инал лагьайвал гъавурда кьунва, михьивал им виридалай хъсан кӀвалах я ман. Михьивал хьайила, гьана къекъвезни хъсан, гьам адаз килигизни хуш. Килигизни хуш жеда. Заз куьне лагьана кӀанзава, Кьасумхуьр еке хуьр я, 15 агъзур население авай, михьивал тун патал гьихьтин къайдаяр квез куьне тешкилнава, гьикӀ михьивал хуьн патахъай вуч авуна кӀанда? Чухсагъул, Ахмед стха. Михьивилер, куьне лагьайвал, инсандиз хас шей я ман, амма кьилиз гьамишанда акъудна кӀанзавай кӀвалах я, ам са кьван одномоментный кӀвалах туш. Четин вопросни я. Вообще, и шегьерра, хуьрера яд гун, канализация виридалай багьа кӀвалахар я халкьдиз, кьвед лагьай чка кьазва михьивилери. Благоустройство и вывоз, сбор и вывоз мусора. Чи хуьруьн къене алай вадеда практиковать жезва, машиндалди тухузва, контейнерный способ вывоза, ахпа КӀахцӀугъри хуьре, Сийидри хуьре, Алид хуьре. Гьана тухузва бесконтейнерным способом. Ам вуч лагьай фикир я, кьилди машин кьунва чна, ЗИЛ машин. ЗИЛ машинди кьве сеферда неделяда Сийиди хуьре зирзибил акъудзава, кьве сеферда неделяда Алид хуьре акъудзава, и кьве сеферда КӀахцӀугъа. Сифте кьилера гьанани контейнерар авай тир чаз. И контейнерар къахчурдалай кьулухъ халкь вердиш жедалди, гьа и къайдадихъ галаз са кьадар вахт хьана, контейнерар къахчур чкайрал гадариз, рекьин къерехриз гадариз ава. Ну, гила са йис, йисни зуралай виниз алатнава, акваз-акваз михьивилер гьа территорияра артух хьанва. Гьаниз килигна, чаз алай вахтунда и способ, контейнерар галачиз машинри тухудай къайда, ийиз кӀанзава, вводить ийиз кӀанзава ЦӀийи хуьруьн территориядани. Ну, гьа кар авун патал сифте чна къахчуда са бегьем контейнерар, и шегьре рекьин къерехда авайбур. Абур хкана Кьасумхуьруьн и территорияда контейнерар бес тежезвай чкайрал эцигда. Ахпа гьа кӀвалах чаз башламишиз кӀанзава, и халкьдин адаз фикирдиз гъиз кӀанзава, и киш къалай башламишна. То есть, вад лагьай мартлай чаз башламишиз кӀанзава ЦӀийи хуьруьн территорияда. Машин таз, машин. Машин авазва, чна кӀвалахзава, муниципальный контракт ава чаз а идарадихъ галаз, ООО Касумкент сервисдихъ галаз. Гьабуруз хканва машин задней загрузкой. Амма чи студент вадера чаз чизва шегьерра кӀелдайла кьулухъ тележка галай тракторар къведай тир, белорусар. Белорус къведа, ну ана ихьтин ама ава. И ада прессоватьзава ма, тракторди, муькуь машинди прессоватьзавач. Адан расходар еке жезва. Это, гьикӀ лугьуда, экономически невыгодно. И ада КамАЗ машинди, 24 кубдин ама ава, ёмкость лагьайвал, кузов гьахьтинди я. И прессоватьзава ада. Прессовать авурла, са кубдин къене гьакьзава 250 килодив агакьна зирзибил. То есть а машинди къачузва ругуд тонн ма санал. Ше, ацӀана хьуй гьа машин. А муькуь абуру, ГАЗ 53 хьуй, гьам чна атӀа кьунвай ЗИЛ хьуй. Иди гьа гадарна хьуй, адан ийизвай рейсерни гзаф жезва, ход ма адан гзаф жезва, и тухузвай зирзибилдин массани вич гъвечӀиди жезва. Адан тӀимил харжияр артух жезва. Гьаниз килигна, чна адан руководстводихъ галаз меслятна, лагьайвал, и кӀвалах арадал гъиз кӀанзава. Ну, и кӀвалах арадал гъидайла заз халкьдихъ ама жез кӀанзава, рахаз кӀанзава ма икӀ. Куьн чи гъавурда гьатна кӀанда. Има цӀийи къайда я чна твазвай ма. Авазва чаз график. 21 куьче а пата ава, 19 куьчени, кьве ама школа галай пата, муькуь пата 19 куьчени ава, кьве ама переулокни чи графикдик квай территорияда. Ну, итого 42 куьче арадал къвезва. Гьа и жигьетдай чун школада агъуз галай территориядин халкьарихъ галаз ихтилатарни хьанвайди са кьадар, чна гьана гьакӀа куьчейрал ихтилатар халкьдихъ галаз гьалтайла авунва и къайдаяр чаз вводитьиз кӀанзавай чӀал. Гила гьамишанда халкьдихъ галаз рахазвайвал чи просьба вуч я? Чна ийизвай, чи рабочийри, чи идаради ийизвай кӀвалахдиз гьуьрмет авун. Гьа Касумкент сервисдин рабочийри ийизвай кӀвалах я ман. Гьуьрмет, куьнди гьуьрмет, ада михьай чка кьацӀур тавун. И халкь гьикӀ вердиш хьанвани абур ман, источник, гьа мусор гадарзавай зирзибил арадал гьинай къвезва, инсандилай къвезва, кӀвалелай къвезва. А инсанар акӀ вердиш хьанва, кьацӀанвай чка акурла, къвезва администрациядиз, къвезва гьа муькуь идарадиз, бес атӀа чка кьацӀанва. Абурун сознаниеда акӀ ава, как будто кьацӀурзавайбур и территория чун я, администрация. Ина и вацӀун къерехдиз килигайтӀа, куьчейрин кьилериз килигайтӀа, гьам Шагьбагъ территория, гьам Алидхуьруьн Куртаргела михьи хьанва относительно ман. Ну, гьанани тӀимил абур жезма гьахьтин кӀвалахар. Ну, гьахьтин кар тавун, гьам я гьуьрмет авун чи ийизвай кӀвалахдиз. Рабочий инсанди бес чир кӀватӀайла мад гадар хъийидай шей туш кьван. Да, гьуьрмет гьарда жува-жуваз авурдай, михьивал хуьн. Гьанал гьуьрмет гьарда жуваз авурдай жезва. Ахпа халкьдихъ галаз рахадайла ихьтин чкайрал къвезва ман. Лугьузва бес куьне ам ийизва, гьукуматди квез пул гузва, куьн обязан хьиз, вуч я, мажбур хьиз, чпиз обязательствояр авач, администрациядиз авай обязательствояр, чна михьна кӀанзава. Чна гила рахазва администрацияди, муниципальный контрактар кутӀузва гьам зирзибил акъудуна, майданар михь авуна, тротуарар михь авуна, поливомойкадин кӀвалахар тухузва чна, ЦӀийи хуьре авай аллеядихъ гелкъвезва, инал Кьасумхуьруьн школадин вилик квай Сулейман Стальскийдин тӀвар ганвай парк, гьанихъ гелкъвезва. И кӀвалахриз 4 миллион 200 агъзурдин муниципальный контрактар ава чаз, и лагьай вад-ругуд вид кӀвалахдиз. А фактически гила мусор арадал гъизвай касди, гьа касди гана кӀанзава пул яз. А чна хабар кьаз гила халкьарихъ галаз ам хьайила, встречаяр хьайила. Бес атана ви гъенел, тилкьенлай кьулухъ и кӀвалах арадал атайла, гьеле маса хуьрерани къачунвач чна. Ну, ви гъенел атайла, бес ви гъенелай за мусор хутахайла вуна заз пул гана кӀанзавач. А пул гунин кӀвалахар закондалди ихтияр ава, гьакӀ хьана кӀанзава, ну, гьелелигда, ну, чи къвалав гвай районра ахьтин екездиз камар къачунвач и направлениеда ман. Ну, гьа пул освободить хьана хьуй, гьарда вичи арадал гъизвай зирзибилдин пул гана хьуй. Ну, представьте, 4 миллионда хьуй, и мусор тухузвай рекье где-то 2 миллиондив агакьна пул освободить жеда. А 2 миллиондив агакьна пул освободить хьана хьуй, има бегьем гравировать, къубуяр, ятар, ну, гзаф кӀвалахар жезва. ГьакӀ хьайила, за чиз, гьа кардикайни чна фикир ийида, ну, сад лагьана ава, ам гьамишанда гьакӀ жедай шей туш. Гила инсанри вуч авуна кӀанзава, вердиш хьанвайди я, экуьнахъ къарагъайла пакетда аваз, я тахьайтӀа маса ихьтин шейина аваз, коробка хьуй. Тухвана гадарзава контейнердиз. Къе гила куьне лугьузвайвал киш йикъалай а къайда амукьдач. Киш йикъалай. Иесери вуч авуна кӀанзава? Иесери гила сабурлу хьана сифтени-сифте, вучиз лагьайтӀа кӀвалах цӀийиди. Мешокра, пакетра кӀватӀна туна кӀанда кӀвале. И анатӀуз, ина чаз куьчейрин списокар ава, абур чна вывешивать ийида, квезни гуда ман, дополнительно, за квез сразу, сразу завай гуз жезвач, вучиз лагьайтӀа ана по ходу работы ана дегишвилер хьун мумкин я, жени ийида, зун ягъунва адахъ дегишвилер жедай чӀал. Вучиз лагьайтӀа халкьди вичин мнение лугьуда, чазни аквада ман чна погрешностяр гьина гьикӀ жезватӀа. Ахпа сигнал ягъиз-ягъиз, еке КамАЗ машин я, къведа, гъенел эцигайтӀани жеда, КамАЗдихъ галайди рабочий. Рабочийди къахчуз пакетар вегьеда машиндиз. А пакетра, мешокра тваз кӀан тийизвай, алакь тийизвай, или гьакӀ тавунвайди ава, атана вичин ведрода, или ёмкость вуч ятӀа, гъана машиндиз ичӀириз жезва машиндин къенез. ГьакӀ хьайила тӀалабзава машин вилив хуьн, куьчедиз, къубудиз гадар тавун, а мусор, чна контейнерар къахчунвай чкайрал мад гадар тавун, ам са чи михьивал хьиз, ам халкьдин, гьар са касдин михьивал я. А ЦӀийи хуьре чна куь группа галаз фена кьве точка ликвидироватьна. Куьчедин тӀвар кьилел хквезвач. Гьанал уже тарар цана гьа къуншийри. Муфрудин халу лугьуз гьана са яш хьанвай халу ава, гьадан кӀвалелай агъуз я ам. Ахпа гьана кьве тарни хцанва, гьа килигиз. Пока хуш бара ама, кьежна. Гуьрчег чка я. Гьахьтин ксарилай, гьахьтин территориярилай пример къачуна, гьа къайдада ам авуна кӀанда. И телефонни лугьуда за халкьдиз, ма и объявлениедик кутуна гайитӀани жеда. Если машин геж хьайитӀа, гила техника я ман, вдруг хьайитӀа, лагьай къуз акъат тавуна хьуй по графику. Ну, тахминан, тахьайтӀа са вахтунда къведайди абур, туш? Къведа, постоянно къведа. Ну, инихъай техника я ман, вдруг, за сабурлувал халкьдивай гьакӀ тӀалабзава. А именно лагьай къуз, са зур сят, минут, жедач. ХьайитӀа абурувай чир жеда и телефонда. Мегафон телефон я, 8 928 218 80 68. Има чна, Касумкент сервисдин служебный телефон я, гьаниз авуна, зенг авуна, информация къачуз жеда, къачуз жеда. Ну, гьа ихьтин информация, яргъи ихтилатар авач, ихтилатар гьамиша михьивилерикай ийизва чна, авуна кӀанзава. Квез хъел атана ихьтин менфятлу чи агьалияр патал, иллаки райцентрдал яшамиш жезвай агьалияр патал хъсан малумат авуна чухсагъул, кӀвалахда агалкьунар хьуй, михьивал хуьн патал, за чиз, вири халкь сад хьиз Вири сад хьана кӀанзава чахъ галаз. Чи гуьгъуьнал халкь, чун халкьдин гуьгъуьнал, сада-садаз поддержка авуна, куьне лагьай гафар кьилиз гьавайда акъудиз жеда, Ахмед стха. Чухсагъул квезни. Сара.